Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Шаерысьтымы 58 егит семьяос улон интылы субсидий басьтӥзы. Со коньдонлы гуртэ корка пуктыны яке квартира басьтыны кулэ. Уксёлэн быдӟалаез 1 миллион манетозь. Чагыр эстӥськонъя федерал программаез улонэ пыӵато интыосысь администрациос. Глазов ёросысь Урак муниципал кылдытэтын коркаосы газ пыртонзы йылаз-пумаз вуэ ни. Чакламтэ жуг-жаг куян интыосъя нимысьтыз карта кылдоз. Со бордын али ужало Народный фронт огазеяськонлэн ёзчиосыз. Соос ёросъёсы рейдъёсы потало. Туннэ дуннеысь финн-угор калыкъёслэн сизьыметӥез конгрессы йылпумъяськиз. Финляндиысь Лахти каре люкаськем чыжы-выжы улӥсь калыкъёслэн оскем муртъёссы куинь нунал ӵоже туала финн-угор дуннеез азинтон амалъёс, сюлмаськытӥсь ужпумъёсты сэрттон-пертчон сярысь кенешизы. Ужрадэ люкаськемъёс вить пӧртэм ӧръёсъя ужазы. Туннэ конгресслэн берпуметӥ нуналаз йылпумъянъёс лэсьтӥзы, матысь аръёсы быдэстоно ужрадъёсты пусйизы, резолюци юнматӥзы. Финн-угор движение граждан обществолэн люкетэз луэ. Соин ик сям-йылолъёсты утён валтӥсь ужпум, пусйиз наукаосъя доктор, история наукаосъя доктор Алексей Загребин. Туала улонын егитъёсты ӧвӧл сётоно ыштыны дауръёсын пушъем выжыосты. Со сярысь вераськон мынӥз иворъёсъя сӧзнэтэз азинтонлы сӥзем площадкаын но. Отын ӵектэмын вал Финляндиын, Венгриын, Эстониын но Россиын финн-угор электрон гожъяськонлы юрттэт сётонъя программаез кылдытыны. Вуоноез, тямысэтӥез финн-угор конгресс ньыль ар ортчыса Эстониын радъяськоз. Азьланяз финн-угор движение уз быр. Со валтӥсез, наверно, ужпумез. Малы ке шуоно, кулуаръёсын, ваче вераськонъёсын сыӵе юан ӝутскиз. Удмурт Кенешен но тросэз ветлыса юаськизы вал, та финн-угор кусыпъёсты быдтон уз луэ меда шуса. Туннэ нуналлы оскыса верасько: финн-угор кусыпъёсмы уз бырэ. Шаерысьтымы 58 егит семьяос улон интылы субсидий басьтӥзы. Нош ар ӵоже сыӵе шудоос 118 кузя луозы. Коньдон 300 сюрсысен 1 миллион манетозь. Грант утэм егитъёс азьын одӥг курон: соос гуртэ корка пуктыны яке квартира басьтыны кулэ. Пыр-почгес таяз возьматонамы. Елена но Сергей Лекомцевъёс туннэ шудоос пӧлын. Соослы сӥё-дано сётӥзы сертификат. Со коньдон юрттоз егит кузпалъёслы пуктыны кутскем корказэс йылаз-пумаз вуттыны. Ваньмыз эшшо со мынам городын уло, ваньмыз мон, вот как-то мон бызи та деревняе. И мынам картэлэн, милям кыкнамы кылеммы потӥз деревняын, малы ке шуоно, деревняын умойгес, чем городын. Татчы люкаськем егит семьяос ваньзы ик быръизы гурт улонэз. Соос пуктӥсько яке квартира басьтыны туртто. Туэ грантэз 118 семьяос утӥзы. Туннэ сюлмаськытӥсь ужпум — гуртын уг тырмо егит ӧнерчиос. Соосты возёс улонэ кыскон понна шаерамы 2003-тӥ арысен ужа улон интыез умоятонъя федерал программа. Элькун но федерал коньдэтысь со дыр ӵоже 1 миллиард но 100 миллион манет тыр гуртъёсын егит семьяослы улон интыос ӝутэмын яке басьтэмын. Очень хорошая поддержка именно вот жителям сельской местности в первую очередь. И мы, конечно, очень благодарны руководству как республики, так и России, и тем людям, которые у нас сегодня получают свидетельство на получение социальной выплаты, именно за то, что вот эти люди остаются на селе. Они продвигают нашу экономику именно в сельской местности. Это очень здорово. Берыктонтэм субсидий басьтэм егит семьяос азе кӧня ке куронъёс пуктэмын. Соослы ӝыны ар ӵоже улон инты пуктоно яке басьтоно но кӧня ке ар ӵоже гуртын ужано. Статистика возьматэ: коньдонэн юрттэт егитъёслы сётӥське ке, соос гуртэ выжы лэзё. Анастасия Тутаева, Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Газпром» 600 миллион манет уксёзэ висъялоз Удмуртиын газ кыскон понна. Кылем арынлэсь со кык поллы тросгес. Коньдон кутӥськоз куать каргуртъёс вискын чагыр эстӥськон гумыос кыскыны. Ужъёс нуиськозы куать ёросъёсын. Магистральёсты лэсьтон ужъёс мынозы ог куинь ар. Озьы 39 гуртъёсысь 4 сюрс пала юртъёсы чагыр эстӥськон вуыны кутскоз. Туннэ интыосысь администрациос азьын ужпум сылэ чагыр эстӥськонлы кулэяськисьёсты дасяны но люканы. Таӵе уж азьвыл аръёсы ӝегаса мынӥз. Газ басьтӥсьёслэн пунэмъёссы но сюлмаськыто газовикъёсты. Туннэ Удмуртиын миллиард 200 миллион манетлэсь ятыр соослэн быдӟалазы люкаськемын. Отысь 170 миллион манетлы сулы улӥсьёслэн пунэмъёссы. Ёросъёсы газ кыскон ужъёс мыно гурт удысэз азинтонъя федерал программа улсын. Агрокомплексэз туала куронъёсъя азинтон понна бадӟым саклык висъяське сюресъёслы но котькуд корка газ пыртонлы. Федерал программаез улонэ пыӵато интыосысь администрациос. Глазов ёросын 18 гурт возёсъёс, 12 фермер огазеяськонъёс, 7000 котыр нимысьтыз хозяйствоос. Урак муниципал кылдытэтын коркаосы газ пыртонзы йылаз-пумаз вуэ ни. Котькуд гуртэ, котькуд корка газ пыртон программаез улонэ пыӵанлэн могӟетэз укыр дуно усемез. Соин но газэн трасса вӧзтӥзы ке но ортче, котькудӥзлэн сое кыскемез уг луы. Глазов ёросысь Урак муниципал кылдытэтын 10 гурт пӧлысь газ кыскемын витяз. Чакламъя, куинь сюлэсь ятыр юртъере пыртыны кулэ. Туннэ нуналлы ужъёс ӝегаса мыно. Газ пыртыны кутскизы милям 2014-тӥ арын, 14-тӥ арысен мынэ ни та уж. Туннэ нунал понна 102 нимысьтыз хозяйствоос пыртӥзы ни газ гуртъёсазы. Нырысь ик куинь гуртэ пыртӥзы, кылем аре эшшо кык гуртъёс басьтэмын на вал, Пусошур но Отогурт. Кудъёсыз туж кыдёкын городлэсь, кудъёсыз 30 иськем пала луэ городлэсь, но тӥни сыӵе цивилизация милям доры но вуиз. Газ кыскон ӝегаса ке но мынэ, Кочыш гуртын 40 процентэз коркаос газэн уло ни, матысь дыре эшшо сомында ик кыскозы. Родители уже взрослые, им как бы дрова заготавливать, это всё трудно, нужно здоровье, а тут газ постоянно проведён, и тепло в доме весь день, все сутки. Урак муниципал кылдытэтысь куинь гуртэ газ котельной пуктыны кулэ, али одӥгаз гинэ со вань. Тулыс Пусошурын ужаны кутскиз котельнойзы. Та дырозь школаез, нылписадэз, администраци юртэз, клубез сьӧд эгырен эстӥзы. Шуныт вайись гумыос ульча кузя кыскемын. Кезьыт тол куазьёсы соослэн пайдазы уг шӧдӥськы. Вылаз ик ульчаез шӧтэм каро. Газ пыртонлэсь ӟечлыксэ валазы ни улӥсьёс но. Сиён пӧзьтыны умой газ плитаен ук, мынам электрической вал плитае. Шуныт ву но вань бен, животлы шуныт ву отысь басьтӥськом. Гуртын радлык, кунын узырлык — туэ ортчоно перепислэн вазиськонэз. Нош узырлыко улон луоз гурт калыклэн улонэзлэн ӟечлыкез бордысь но. Соин туэ гурт удысъя лыдъян-гожъян кагазъёсын музъемъёсты, пудо-животъёсты, будосъёсты лыдэ басьтэм сяна, нимысьтыз графа чакламын сюресъёслы, вуэн, шунытэн кулэяськисьёслэн тырмытсылы но газ кысконлы. Гурт удысэз азинтонъя кун программа лыдэ басьтоз переписья йылпумъянъёсты. Борис Петров, Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чакламтэ жуг-жаг куян интыосъя нимысьтыз карта кылдоз. Со бордын али ужало «Народный фронт» огазеяськонлэн ёзчиосыз. Соос ёросъёсы рейдъёсы потало. Пичи Пурга ёросын куинь бадӟым свалкаос шараямын, но чакланъёсъя соос эшшо но трос. Котькуд гуртъёс котырын вань. Азьланьтоз Светлана Добрякова. Тани таӵе Пичи Пурга ёросысь Кечыр гурт вӧзын кадь чакламтэ жуг-жаг куян интыосты трос азьысь адӟыны луэ. Ӵемысь соос бусы вӧзын кылдо. Экологъёс сюлмасько: жуг-жаг тӧлъя-буръя быдэс бусые вӧлмыны быгатэ, соин валче тазалыклы кышкытлык вайись суретъёс музъем пушкысь вуосы пыӵало. Таӵе жагъёс инты тужгес но урод влияйтэ адями тазалыклы. Таӵе учыръёс катэз тӥян луо, санитарно-экологической куронъёсты тӥян. Нош сое йыруж лэсьтэмен оградэ пуктыны луэ. Россия Президентлэн куремезъя «Народный фронтлэн» ёзчиосыз мониторинг ортчыто. Соос кылдытозы нимысьтыз карта, кытчы пырозы чакламтэ вань свалкаос. Тани таиз жуг-жаг куян инты Баграш-Бигра гурт дорын кылдэмын. Куке но со вань катъёсты чакласа лэсьтэмын вал. Кӧня ке ар талэсь азьло полигонэз пытсазы. Но Баграш-Бигра, Орлой гуртъёсын, артысь Огырчи карын но улӥсьёс али но силёзэс отчы ворто. Культураез ӧвӧл на калыклэн, уксё басьтыса мешокъёсы тырыны жуг-жагзэс. Одӥг дышемен лыкто но кушто. Мыным потэ, кема аръёсы со ваньмыз пыроз али, пыӵалоз ай, чтоб калык мед валалоз, что озьы уг яра карыны. Малы ке шуоно, кызьы соос шуо: азьло кисьтаськом вал ук, малы али ум кисьталэ? Чакламтэ свалкаосын картаез «Народный фронтлэн» ёзчиосыз гужем пумозь дасялозы ини. Рейдъёсын Удмуртиысь вань ёросъёсы вуылозы. Калыклэн юрттэмезлы но оскисько. Люкам материалзэс инкуазь узырлыкъя министерствое, элькун кивалтэтэ, инкуазез утёнъя прокуратурае келялозы. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вотка ёросын чакламтэ свалкаосын югдур тупатске. Гуртъёсын жуг-жагез поттонэн сюлмаськонъёсы быризы. Берло аръёсы бадӟым контейнеръёсысь силёез нуыны гурт администрация нимысьтыз автомашина ӧте. Со ӝегатскытэк вуэ, нош котькуд коркась толэзьлы кык пол потто. Озьы ик автомашинаен, нош огвить ар талэсь азьло Кукуи муниципал кылдытэтын жуг-жагез интыяны полигон лэсьтӥзы вал. Ми ужаны быгатӥм со свалкамы буквально одӥг ар гинэ. Ини сэре срочном порядке косӥзы свалкаосмес пытсаны, со свалкаосты чисто пытсам, хотя и зарегистрированный вал ини, и ини али, конечно, намного лучше луиз. Тодӥськом точно, что калыкъёслэн жуг-жагзы дасямын ини, первой, третьей субботае ми тодӥськом ини, что ми доры лыктоз машина. Гуртоос жуг-жагзэс люкаса дасяло, одӥг пол поттэмез 30 манетэн усе. Нокинлэн пумитъяськемез ӧвӧл, тодо, машина лыктоз, нуоз. Трос этажъем коркаос доры нош ньыль площадкаос лэсьтӥзы, котькудаз ньыль контейнер пуктӥзы. Ӧтемъя вуэм машина бушатъя соосты, котькытын чылкыт. Нырысетӥ куарусёнысен автошколаосын дышетскисьёс ГИБДД-ын экзаменъёсты выль сямен сётозы ини. Соос азе чурытэсь куронъёс пуксёзы. Сюрес вылын ворттылон правилоосты тодэм понна табере баллъёс уз пуктылэ ини. Вералозы, экзаменэз сётӥз яке ӧз. Автодромын выль упражнениос пырозы. Соосты быдэстыны дыр сётэмын луоз 2 минут. Чурыт куронъёс пуктэмын теориез сётонын. 20 юанъёс пӧлысь кык янгыш лэсьтыны яра. Но табере котькуд янгышлы со выллем эшшо вить юан ватсаськоз на. Соослы валэктон сётыны ӧз быгаты ке, дышетскись понна экзамен йылпумъяське. Выльысь лыктыны быгатоз 30 нунал ортчыса гинэ. Та выльдӥськонъёслэн ӧжытэз гинэ. Соос сюрес вылын мынон-ветлонэн герӟаськем кышкытлыклэн быдэменыз пыртэмын. Али дышетскисьёс выль куронъёсъя экзамен сётозы ини. Удмурт йӧскалык театр школаын дышетскисьёслы выль ужзэ дася. Сӥзьыллы чакламын ӟуч гожъясьлэн Иван Тургеневлэн романэзъя пуктэм «Отцы и дети» спектакльлэн премьераез. Бадӟым классъёсын дышетскисьёс понна нимысьтыз ӵектосъя удмурт театрын пуктэмын ини Островскийлэн «Гроза», Грибоедовлэн «Горе от ума», Гогольлэн «Ревизор», Фонвизинлэн «Недоросли» но мукет ӟуч классикъёслэн ужъёссыя спектакльёс. Вылез уж та репертуарез шӧдскымон узырмытыны быгатоз. «Отцы и дети» спектакльлы костюмъёс но, декорациос но дась ни. Учкись соосты куарусёнлэн пумаз дунъяны быгатоз. Мон малпасько, со пиналъёслы сыӵе тунсыко, зэмос школа луоз. Со милемлы но туж бадӟым школа. Малы ке шуод, со вот сыӵе зэмос классический произведение, спектакль луыны кулэ. Туж аспӧртэмлыко, туж чебер отын оформлениез, туж чебер костюмъёсыз. Туннэ Ижкарысь ипподромын вал вылын ворттылонъя улосвыл куспо ӵошатсконъёс сӥё-дано усьтӥськизы. Удмуртиысь Кун Кенешлэн кубокез понна вожвылъяськонъёс кыкетӥ ползэ радъясько ини. Нырысетӥосыз ортчизы ар талэсь азьвыл. Шумпотымон, вакчи дыр куспын ужрадлэн данэз будӥз. Туэ ӵошатсконъёсы шӧдскымон тросгес спортсменъёс пыриськыны мылкыд каризы. Вылаз ик Удмуртиын радъяськись ӵошатсконъёс пыртэмын Россиысь вал вылын бызьылон спортъя федерацилэн квалификация календаряз. Табере спортсменъёс отчы пыриськыса званиос но разрядъёс басьтыны яке соосты ӝутыны быгато. Удмуртиысь Кун Кенешлэн кубокез понна ӵошатсконъёс спортъя яркыт праздниклы пӧрмыны кулэ. Татын уже 80 пияшъёс принимать каро участие, милем если 20 адями ке вал, туэ уже 80, ньыль полэслы большегес, уже кык вид спорта, и уже ньыль нунал та соревнованиос ортчо ни. Чакласьком, что азьланяз ещё ми видъёссэ ватсалом на, чтобы именно мед быгатозы возьматыны и скачкаосты но, шуом. Арня нуналэ православной христианъёс ар ӵоже 12 бадӟымесь праздникъёс пӧлысь одӥгзэ пусъё. Со Троица, удмуртъёс Тройча, Трочин шуо. Та праздник котьку но луэ Быдӟым нунал бере 50-тӥ нуналаз. Сяме пыӵамын, Трочин азьын кӧснуналэ Инмарлы оскисьёс кулэмъёссэс буре вайо, шайвылъёсы мыно. Нош арня нуналлы куиньмо Инмарез сӥлы карыса но данъяса, юртъёссэс, черкъёсты вож вайёсын, сяськаосын чеберъяло. Туннэ таин ваньмыз. Азьпалан шутэтскон нуналъёс, иворъёсын сюжетмы выльысь потоз вордӥськонэ ӝытазе. Ӟеч луэ.